Cún đi ꞌnọng cú ꞌna đảy chứ tảu. Pay dảo sia ꞌpi ꞌtẹ đảy ꞌa bón chaư cún ꞌmá đảy ꞌnọng đa. Ơi, ơi, ꞌquám điêu ꞌnặn lo ꞌnọ. Chúa ơi, ꞌnọ pay ꞌnạ căn ꞌtẹ ꞌnọ. Ôi, ꞌhịnh ơi, chắc ꞌtẹ au chaư tô sáư đăng mú sum ꞌpi ꞌnọng. Sư đaư đảy ꞌmứ đé ꞌém ngà. Lo đa, lo ꞌnọng ơi, ải ꞌmí ta đảy ꞌhịnh ơi ꞌnọng. ꞌPi ꞌcọ lăng ꞌcọ ít sai, quăng ꞌnưa la păn pót nhắm cưa, ꞌtẹ đảy ꞌnọng ơi, phún ꞌnưa chắng báu păn song ꞌháu ꞌtẹ hưng, dăm sí kiêm chảu đảy ꞌnọng ơi. Chắng ꞌmá sương bón, ꞌmá căn ꞌnọng ꞌmá đé ha ꞌnọng. Chảu ơi, đư ꞌchí thảu, ꞌdạk đa đao chắng phóng phóng hên, căn ꞌchính đi ꞌnọng đa. Ơi, ơi, ơi. ꞌVa đô khay ꞌnị, ꞌpi ꞌviạk siêng pên pên ꞌnưng, cuông ꞌhướn ꞌna báu ꞌmí phaư, ꞌtẹ ꞌnọng ꞌnọng ꞌhặc ơi ꞌchí đảy. Háng ꞌchọ ꞌchí pên háng ꞌlống, ꞌlứm sia ꞌchí đé, kháng ꞌnưng ꞌnhó ꞌchí ꞌsướng ꞌnọng. ꞌCọ sai ꞌlẹo kiên ꞌcú ꞌnị ꞌna, ꞌchọ ꞌcọ đảy ꞌchọ kiên ꞌlẹo, ta ta đảy ꞌvến căm ta đảy ꞌlụk ꞌmá ải ꞌmứng ꞌna. ꞌMá bón, ꞌmá bón dú chaư, ꞌtẹ ꞌchính cún phủ. ꞌVa ꞌna, ôi ꞌnọng ꞌhặc ơi, ꞌtẹ lăng sốn tắm suối, ꞌpi ải ꞌchọ ꞌcọ đảy ꞌquá đường đảy, ꞌva ꞌnọng ꞌnạ. Ơi, ơi, ơi. Ôi, ôi, ôi. Đa chaư bón ꞌnọng ngắm cùm, tứm tén ꞌnhính mỏm, tai đỏ ải ꞌhặc ơi ꞌnọng. Ơ, ơ, ꞌMá sương bón, bón ꞌtẹ đỏ ải ꞌnạ. ꞌMá ꞌna, ôi ꞌnọng, ải ꞌnạ ꞌnọng, ải ơi, ꞌchí pên pá đua ꞌnón háng ꞌnọng, ꞌnọng ꞌchí pên ba. ꞌChí pên ba, ꞌchái ꞌchá đa pay cuông ꞌnọng ꞌmướng pay ꞌlụk ꞌquá ꞌnạ ải ꞌnạ ꞌnọng ꞌnạ. Ải ơi, ơi, ơi. ꞌNọng ꞌnạ ꞌmá hảư ta ꞌdọ ꞌcọ ꞌchí đin ta ꞌmá ꞌcứn ꞌnị ải ꞌnạ. ꞌQuám ꞌchá ꞌnọng, ꞌéng sai son, săng ꞌmắn ꞌnọ ꞌnọng chắng ꞌhê báu chứ mẳn. Thế chảu nhắm ꞌmưa ꞌháu chảu căn đé ꞌnọng ải ơi. ꞌTẹ ꞌnọng ải ꞌnạ. Kiẻo ꞌcọ sai ꞌlẹo ꞌchu cáu ꞌnị ơi ꞌnọng. Căn ꞌva ải ꞌnạ ꞌhặc ơi, ꞌchí pên ꞌchu cáu ꞌtan, ꞌtẹ ꞌnọi pên đau ꞌlứm sia, ꞌlụk ꞌquá ꞌnạ kiẻo, pên ꞌnạ ꞌquá ꞌnạ đảy ꞌnị ơi. Ôi, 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 ꞌmá khổ, dú chaư cún ꞌmá đé ꞌnọng ꞌnạ ꞌnọng. Ôi, ꞌtẹ ải khổ ꞌnạ ꞌchí báu păn hên ꞌchu. Háng cay pay háng ꞌlụk ꞌquá ꞌnọng ꞌnạ. Ải ơi. Bón ꞌnị ꞌnọng ꞌnạ, ꞌnọng ꞌnị ꞌnọng. ꞌPi ꞌcọ đảy săng, sáư ꞌchu đư chắng ꞌnị. Ha ꞌnọng, ha ꞌva ꞌnhính ꞌchí háng cay, ꞌpi ải ꞌnạ ꞌnhính ꞌlứm sia ꞌchu. ꞌLụk ꞌquá ꞌnọng ơi ꞌnọng. ꞌChớ ꞌmá bón ꞌtẹ đỏ đa, ꞌlụk ꞌnị ꞌnọng. ꞌVa ꞌchí ải pay thong ꞌnhính đỏ cáu pháo ꞌnặn ꞌnọng. Ải ơi, ꞌpéng phủ nhé ꞌdệt chắng Sa, ꞌdệt ꞌnéo ꞌcốn ꞌquiến cai ꞌtáng săng ơ ꞌnọng ꞌnạ. Ải ơi. Báu đảy ꞌchí ꞌnị kiẻo ꞌnạ. Ải ꞌcọ ꞌpóng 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 ꞌnọng ꞌpéng phủ ꞌtẹ ꞌlụk ꞌnạ. Ải ơi, ꞌpi ꞌcọ kẻ báu ꞌpẹ ꞌcọ ꞌchí ꞌlạ sia khen ꞌcốn ꞌnị sai siêng ải ơi. Ải ꞌmá chắng tản, chắng báu bưng tót cáu ꞌéng cơn ꞌmá ꞌnị ꞌnọng. Hao, khay ꞌnị ꞌchí bun ꞌnén kiẻo chaư điêu ải, tó độc ꞌquá ꞌnị ꞌnạ, ꞌpéng ơi, ta ꞌva ải ꞌcọ phót thảu. Cả hai là coi suốn siêng ải ơi, ta ꞌva báu đảy pương ꞌquám tô tiếng uôn, ꞌchu dống lai thỏi, đó bơ. Căn ꞌva ꞌcọ đơ ꞌpi ꞌcọ đơ ꞌchí ải, sáư ꞌnọng đơ pá lếp phông leng, kẻ ú ꞌnọng ơi, em ón seng ꞌnọng. ꞌCốn điêu phủ, ꞌpi ꞌnhính quay ꞌná, ꞌpi đơ cắp lả, ón ꞌnọng ꞌchí báu tam tí lai, dống đúc ꞌquá ꞌnạ sai siêng ải ơi. Ôi, báu chắc sư ꞌchí ꞌvắn, đỏ đà, đỏ đỏ ơi, ón ꞌnọng ón đơ. Báp ꞌcọ đảy ꞌnớ ꞌnọng đa, ải ꞌnớ, ta ꞌmứng ꞌcọ ꞌdệt tưng tang ꞌdệt ꞌchu kiẻo, ꞌtẹ ꞌnọi ꞌhôm ꞌnến song căn ꞌnớ. Song ꞌhôm đảy đó đa, đó ꞌmí ꞌtẹ ꞌcọ ꞌnến ꞌnị ꞌnớ. Ơ, ꞌmắn cứ phi ꞌlẹ, đa phi la tản, song ꞌháu sôm seng ꞌnớ, ꞌcọ ꞌmắn đảy cứ đảy, kheng ꞌmắn cun ꞌnến ꞌmuôn chaư ꞌnớ. Ải ꞌcọ ꞌchí pên ꞌluống ꞌnạp lắp ꞌlạ, sú ꞌnến bun cón, sia ꞌchí đi ꞌnọng đa, ải ha, hua ꞌcọ. ôi, ꞌmá ꞌmuôn đa, ꞌlạ ꞌmá sưng. Ơ, pi ꞌcọ ꞌchí sắp tỏn, au ꞌnọng căn khay quăng ꞌnhắng ꞌnọ, ꞌnhính ơi, hák ꞌva ꞌnhính pên ꞌnhính pên ꞌnáng ꞌnọ, ꞌchớ ꞌva lăng sôm, pi ải ꞌcọ ꞌnị, ꞌchí ꞌnọng ꞌnhá ta, ꞌnhắng ꞌnhá ꞌchớ ꞌcọ cay ꞌchí ải ꞌnớ. ꞌChí ꞌnến đó đa, ꞌnị ꞌnớ. Ôi ꞌnọng, hák ꞌva ꞌnọng, ải ơi, hua chaư ải ꞌlạ chắng pên súc xuân. ꞌDương ꞌsứ ꞌlạ pay mảy, ꞌtẹ lo đa, ải ơi, pi ꞌcọ ꞌluống íp say. Cuông ꞌtong ꞌlạ pên số báu ꞌlạ, ꞌlạ ꞌnị kiẻo, kin ꞌnị ꞌlạ ngay ngay ơ. ꞌChu cau ꞌquá ꞌmạy pá pay, tứm ꞌpá ꞌnhính mỏm, đảy ꞌmá ꞌnị, ải ơi. Au, song ꞌháu ta ꞌchí ꞌcọ ꞌmá ꞌdệt sia ꞌpá, têng hua ꞌlạ têng ꞌnị ꞌnớ, ꞌnọng đa, ải ꞌnớ. Ta báu ꞌmen chảu, sáư ꞌchu đảy ꞌnến ꞌnhính then păn, ꞌlạ ꞌnị ꞌnọng đa, ải ha, sai sia ải ơ. Ôi, ha ꞌbuôn sai đó đa, đó ꞌnhính ơi, đang tán ꞌquám sương ꞌnhính ơi ꞌnọng. Khay ꞌchí ꞌtố pay đảy đảy, dán ꞌnị ꞌmắn pên, ꞌchí đó ꞌnọng, hák ơi, ꞌnọng ꞌnhắng cay. Kiêng ꞌvến đảy ꞌchương ꞌcọ đảy ꞌchạ, ꞌtẹ ꞌnớ ꞌquám ꞌchạ ꞌnọng ꞌén sai tay tứm ải ꞌnớ kiẻo. ꞌKhị ꞌnạ ꞌnhá hón ꞌnọng ꞌlứm ꞌnớ sai sia ải ơ. Ôi, ôi, ꞌquám ꞌhêng đó đa, ꞌnọng ơi, ꞌnọng. Ai tứm ꞌchớ, ai khắp đi ꞌlạ. Ôi, ôi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌchí ꞌtố ꞌluống đảy khắp sai ải, chắng ꞌchí đi chaư đa, ꞌmá đi hák kiẻo. Chu ha đó ai nuối lăng ꞌhéng ꞌnhính ơ. ꞌMắn ꞌtẹ đó đa, ꞌchí ꞌtố ꞌsướng ꞌcốn ꞌháu ꞌnị ꞌnạ. Ôi, ꞌtố căn ꞌnặn, cang bản, đó song ꞌháu ꞌchí pít đó, ải ơi, song ꞌháu ꞌnặn ꞌnọ. Song ꞌháu ꞌchí ꞌlạ, lối ꞌvến ꞌnị đó ꞌquá kiẻo, kin ꞌnị ꞌcốn sương ꞌnọng ơi ꞌnọng. Khay ꞌmí pít ꞌchu ꞌnặn, ta ꞌcọ đó song ꞌháu ꞌchí đảy tốc đảy đó ꞌquá kiẻo, kin ꞌnạ đang ꞌhéng ꞌnhính ơ. Chắng ꞌmá đảy ꞌnặn ꞌnớ, ꞌcốn ꞌnị ꞌcốn đảy, đó ơi, ôi, ôi. Pay ꞌchu ꞌnặn đen bản, song ꞌháu ꞌchí báu đảy cắm tay ꞌmứng căn đó ơi, báu ꞌbuôn báu ba đó ꞌmá ꞌnhính ơ ꞌnọng. ꞌLuống sương ải ꞌnọ ꞌnọng, lo báu ꞌmí ꞌmá pên ꞌmứ ꞌmá pay, bay bớng tang ꞌnạ, săng đảy ha khót ta ꞌlạ. Em ꞌnọng so săng lai ꞌluống ꞌcốn ꞌnớ kiẻo, ꞌchu a ꞌchái chăn lăng, ꞌchu ꞌnhính ơ. Ôi, ôi, ꞌlung sương căn, điêu ꞌnạ, ôi, ꞌquám pắt ôi, năng ꞌnạ, ôi, năng ꞌnạ. Ăn ba ꞌchái chăn ꞌnạ, ꞌchái chăn ơi, ꞌlung hák căn ꞌtẹ. 10 pi đa, 10 pi ꞌnhắng ꞌcoi ꞌcóng, ꞌnọng ꞌmứng tuổi ꞌnớ, 20 pi đa, 20 pi ꞌcoi ꞌmón, chaư đa, ꞌnọng ꞌmứng tuổi ꞌnớ, pi hák ꞌnớ ꞌnọng. Ải ꞌmứng ꞌnọ ꞌcoi dú ꞌnạ, ta đa, săng ꞌlan pi đa, ꞌcốn ꞌnị ꞌnớ, ꞌchu hák đa, đó báu bươn ta, lo ꞌnhính ơ. Chắng ꞌmá ꞌmuôn căn, ôi ꞌnọng, hák ơi ꞌnọng. Ôi, ôi, ꞌchái ta ꞌnớ ꞌnọng, ꞌpéng hák ꞌtẹ ꞌchí cang pơng pi đa, ꞌpứng ꞌnị săng ꞌlua pơng pay, ꞌtoi đó ꞌnớ, song ꞌháu ꞌnặn ꞌnọng. ꞌNhính ꞌlọ ꞌchí cang pơng sai, ꞌlọ săng ꞌhạy pơng ba, ꞌtoi đó ꞌnớ, păn năng ta, ꞌcọ ꞌnọi ꞌnạ đó pơng pun, ꞌsịn đó, ꞌchu hák đa lăng ꞌtố ꞌnhính ơi ꞌnọng. So pơng ải ꞌlọ săng ꞌcốn ꞌtếng đin pơng ꞌchưa cam tảu, đó ꞌnớ păn năng tảu, pơng chong pắc báu bô đao ꞌsịn đó. Săng sao đá ꞌmưa pơng bươn 15, ꞌsịn đó ꞌnị kiẻo, kin ꞌnạ ꞌchái chăn lăng, ꞌchu ꞌnhính ơ. Chắng ꞌchu ꞌnua piếng pay, ꞌlung lai thôi. Ôi. Ôi, ꞌnọng ꞌpéng ꞌluống sương ꞌmứng ꞌlọ chứ sương hỏi, cơn mưa lê anh ái ơi, pam đang hỏi, au ꞌvạy cứ trái tim hua chaư, đau đế song ꞌháu năng. Song ꞌháu ꞌva quen căn căm ꞌva lơ tàu, đó bia ha ꞌva pe đai tàu, số son, đai cướp mót đi đâu đó là, nhưng à, đang trốn ngơ. Chăng ꞌmá đảy ꞌnưng ꞌmắn nẳng, quăng mốc có đống đó. Ôi, ôi, ha căn nẳng, căm ꞌnưng ai nhá, ꞌmắn ꞌlứm hơi ꞌquám cha, ꞌnhính đê ꞌnớ, chu hắc ha lăng tô ꞌnớ. Sương ꞌnhính hẳn, lai bên lai, nhăng coi chữ đê ꞌnớ, chép sớ sổ, kiên ꞌvạy cứ trái tim hua chaư, ꞌmứng ꞌnớ, chu hắc ꞌnớ, sương ꞌháu eng căn ha. Ta ba pi ai ơ, pên pua hák pơ, ꞌnọng ꞌpéng ꞌlo, ꞌchí so, đứa té ta hák kiêu. ꞌNọng ꞌchí ô ính nhiều, sáư chu đô hảư, mết ꞌlóng sương, căn cón lê nơ đà, ꞌnhính ơi, đang, eng ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, chăng ꞌmá ꞌmuôn cầu, cuông cong lăng, ꞌchí păn, ôi, ôi, tê ha ꞌnọng ơi. Luông hák ai, tê ꞌnọng có bón dăm, sắp tàu, kiêu đảy pi bứng pưa, ꞌmá ꞌnị, ꞌnhính ơi. Sương ai ꞌlo ꞌva ꞌlam pưa khen, có ꞌmứng hảy, cơn ꞌmá đê, cơn ꞌnị lắc chư nẳng, chaư ꞌvạy ꞌtếng ꞌmới hua chaư, ꞌtoi lốc kiêu, kin a ꞌchái chăn đang, eng ꞌnhính ơi. Sính tê chăng ꞌmá ꞌmuôn tê đô đà, ai ơi, cuốn sương ai ơi. Ôi, đà đuông sương ꞌnhính ꞌlo, cu ꞌhứ, chăng pơ ꞌmá dăm ꞌháu đón em ꞌnọng, tê ꞌnớ ai ꞌnớ, ta bao ê síp sum. Pi ai cu đó nhá phăng, sương ꞌnớ đai cún hảm, thắng kén pi ai nhá nhá đê ꞌnớ, pi có đính tàu, dăm đà. Có ai đó ꞌmướng ꞌlum tay lắm, ê đớ kiêu, hua cá lăng, eng ꞌnhính ơi. Tin chứ ta, lăng mắc bá sung đó, ôi ꞌnhính ơi, song ꞌháu ꞌnị nả. Song ꞌháu đó cứ tin sớ căn, nhá mi chớ hoài, sương ꞌnớ ai ꞌnớ, báp lê căn ꞌmưa nhá mòn. Song ꞌháu ꞌchí ꞌvạy ta ꞌmưa nhá nảo, xin ꞌnhính ơi, té chua báo kéng sao té, song ꞌháu ꞌlo ꞌva đảy tủn điêu, dú chăn tia phải. Say ꞌnị ꞌmá ꞌhọt chua chảu, đới pay đó ꞌháu in, phăn nhê pay ꞌtoi ꞌquám sương, căn đó đô đà, ꞌnhính a đang, eng ꞌnhính ơi. Ơi, ꞌmen đó đà, ꞌchí ꞌmí đó, cô ai ơi. ꞌNhính ꞌmá bà, té săng cái ꞌmá piên, ꞌmá ꞌnị ai ơi, ꞌnhính ꞌnhính hua chaư kiêu, hua có hua sương ꞌmí ꞌháu nả ꞌnọng. ꞌNhính sương chu đó sương ꞌnhính kin, cái đó đó ai ơi, ꞌmá kít kiêu, au ꞌvạy sớ đớ kin ꞌquá ai đó đó, đang eng ơi. ꞌNọng cu chăng mốt chăng tả, ꞌquám phá ꞌvạy sương cơn đi. ꞌQuám tô ꞌnọng đà, đó chia ꞌmắn ôi ngà phung, con ꞌnớ ai hắc ꞌnớ, ꞌquám cha ꞌpéng chia ôi ngà phạ. Cáo ꞌnưng là cắp chu có tố tứm ꞌpén tay, ꞌmá ꞌnớ chu hắc là, tô túc mắc hua chaư, ꞌnhính ơi. Ôi, ôi, ꞌmuôn tứm đà, ꞌmuôn ꞌtến ꞌmá ơ, đó sai có ai ơ.